الله يسلمك، أهلا أهلا. حبيبي. ما يكفي والله، ما يكفي والله، ولك والله قليل. صدوق قول احنا فرحانين، ما شفت؟ سلامة. عادي، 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 عادي. ما بي مشاكل النفط بالقاع، ولكن ما بيجوا عادي. الحمد لله، نستدوغا. ورقة حاجة. أهلا وسهلا بيكم يا أهلا وسهلا. تمام، صوري. تعالوا، تعالوا. والله العظيم منه. عالقوم الظالمين يا رب العالمين. الله يعطيكم العافية. تمام، الله يعافيكم. فرحانين انتم؟ خلف الله عليكم، خلف الله عليكم. إن شاء الله الله يستر عليكم. الله يقويكم. الله إن شاء الله تفض وياكم على سلام إن شاء الله. ابويا. الله يوفقكم.